Ye to kpayɔ mɔto mɛ, bɔ e wa hɔ din bo wle miyɔn, bɔ mɛ lɛ sin nu ji miyɔn, bɔ yɛ din a nyi kponɔgan, bo ɖɔ ɖo emi ɖo copine bɔ oxwɛ etɔn ku do nu enɛ mɛ wutu, emi na ci oxo lɔ ya ɖɔ ya. E kpɛn gban. A nyi ɖɔ mɔ lɔ xojlawema lɛ ko wa agba mitɔn ji, egbe basi azan 14tɔ, e basi avivɔsun xwe 2026tɔ e mɛ mi tin te tɔn, bɔ a na nyɔ ɖɔ mɔ lɔ Le Béninois Libéré, wu ji wɛ mi na bɛ sɔn na we egbe kpɔn bo na ɖɔ na we ɖɔ mɔ lɔ, Le Béninois Libéré, wu wɛ wa yi Xɔgbonu, bɔ mɔ e nyi ohun ɖe mɛ essence nɔ bo wle miyɔn nɛ, bɔ mɛ lɛ sin nu ji miyɔn nɛ, a na nyi ɖɔ kponɔgan ɖokpo, copine etɔn, e ɖo nu do xo enɛ mɛ mɔ, bɔ ɖo e ɖɔ copine etɔn ɖo e mɛ wutu ɔ, wɔ din e jo na ci xo lɔ. E ma nyɔ ɛ ɖɔ otogan Romuald Wadagni sin nukun to oxo mɔkɔtɔn ji a mɔ, bɔ Le Béninois Libéré, e kan do fi le : Au sujet de l'incendie provoqué par le kpayo à Avakpa, un haut gradé de la police protège sa copine. Il oublie que le président Wadagni lui-même est sur le dossier. Dossier ji wɛ ya. A na nyɔ ɖɔ mɔ lɔ, owiɔ mɛ ɖe jo na bɛ din, oyɔkpɔ lɛ, nyɔnsi lɛ, sɔn owiɔ mɛ bibɛtɛn tɔn kaka sɔ yi e nyi owiɔ mɛ classe ɖe nɔ ylɔ ɖɔ terminale nɛ, a na nyɔ ɖɔ mɔ lɔ nyɔnsi lɛ ma na su akwɛ a mɔ, bɔ nu enɛ ɖe ye bayi, a na ɖɔ nu ɖagbe wɛ. Wu wɛ La Nation, e kan do fi le egbe afɔnnu : Un signal fort pour le leadership féminin, un soulagement pour les familles. Famille wɛ ya. A na mɔ ɖɔ mɔ lɔ Bénin News, wɔ wa ɖɔ, nyi ye ka sɔ kpɔn hlan osunsi lɛ o su ga lo, ɖo hɛnnu ɖe lɛ tin, famille ɖe lɛ tin, bɔ ye lɛ ma ɖo okwɛ sukpɔ, nyi ye ka kpɔn hlan sunsi ɖe lɛ ga, bɔ ye lɛ su kpakpa, ye ma na su wiɔmɛ kwɛ lo, be e ma na nyɔ ya ? Bɔ e kan do fi le : Après la gratuité pour les filles, et si l'État pensait aussi aux garçons issus des familles modestes ? E na nyɔ mɔ a ye wɛ e nyi Bénin News kan mɔ, bɔ nyi a na mɔ nukunnu jɛ go, a na xɔ Bénin News egbe tɔn. Bɔ Le Potentiel, wɔ wa ɖiɖɔ na mi kpɔn ɖɔ mɔ lɔ, oxwe cyanwe ɖe ja din lɛ, a yi ɖɔ togan Romuald Wadagni kpodo acɛkpikpa etɔn kpo, nu ɖe na bayi lɛ, ye to awu etɔn wle, bɔ yovo ylɔ ɖɔ PAG, bɔ e kan do fi le ɖɔ, ye to PAG etɔn sin awu wle. Septennat 2026-2033, Wadagni prépare son PAG, wu wɛ e ɖɔ mɔ. Wadagni prépare son PAG a ɖɔ a, a yi ɖɔ mɔ lɔ hwe ɖe nɛ ɖɔ nu mɔkɔtɔn, a yi ɖɔ démocratie xo ɖɔ emi te, bɔ a yi ɖɔ mɔ lɔ PAG etɔn lɔ, La Nouvelle Tribune, e mɔ ɖɔ e na sin ayi do démocratie participative ji, bɔ e wa kan do fi le : Gouvernance au Bénin, la démocratie participative en marche. Xo ɖɔ do mɛ ɖe gbe mɛ, mɛ ɖokpo ɖokpo na yi gbe na mɛ ɖe, bɔ e na to nukɔn yi, oto lɔ na to nukɔn yi wɛ nyi mɔ. Bɔ Matin Libre, e wa mɔ ɖɔ nyi nu mɔkɔtɔn ja cɔ lɔ, a na yi ɖɔ mɔ lɔ, nu ɖe ylɔ ɖɔ opposition, mɛ ɖe ma to gbe ɖokpo do kpo acɛkpikpa kpo lɛ, to din nyi a na bayi nu mɔkɔtɔn, nyi a ɖɔ nu ɖe ma nyɔ, a ɖo na ɖɔ ha ɖokpo ɖe na bayi gbɔn bɔ lɔ na do nyɔ, wɛ e kan do fi le : Opposition, plus de critiques sans proposition. Nyi a la ma ɖo xo ɖe bo na ɖɔ ɖe na jla ɖo gbɔn, bo ma ke ahun ɖe mɛ blo, bo ahun to e do wa mɔ. Bɔ Le Matinal, wɔ wa mɔ ɖɔ osin xo din lɔ, le grand rattrapage wɛ mɔ. E mɔ ɖɔ mɔ lɔ sɔn xwe awo ɖie din, nu e bayi e te bɔ mɛ lɛ na do mɔ osin bo nu lɔ, nu ɖaxo wɛ, ɖo osin han lɔ, a mɔ ɖɔ din, e to te kpɔn, wɛ e kan do fi : Accès à l'eau potable au Bénin, le grand rattrapage depuis 2016. Bɔ Éveil Info, wɔ wa mɔ din kpɔn ɖɔ mɔ lɔ, nu e to jijɔ enɛ lɛ bi, e zɔn bɔ ye na kple mɛ lɛ, bo na tinmɛ nu, wɛ e wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ, Malanville sin otoxo lɔ mɛ dɔn, a mɔ ɖɔ mɔ lɔ yewo ɖe nɔ bayi nu e nyi glesi nu lɛ, nu tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ, ye kple ye bɔ ye lɛ su yi gbe na nu ɖe lɛ, bɔ e wa kan do fi le : Le diagnostic communautaire sur les conflits agro-pastoraux à Malanville validé. A na mɔ nukunnu jɛ go, a na xɔ Nouvelle Info egbe tɔn, a mɔ nukunnu jɛ nu mɔkɔtɔn go. A na mɔ ɖɔ mɔ lɔ yewo ɖe nyi mɛ blo ɖɔ xo do oto ji lɛ to Assemblée nationale mitɔn to dɔn, a mɔ ɖɔ mɔ lɔ ye wa azɔn ɖe lɛ na ye, bɔ ye ɖɔ xo ɖe lɛ na ye, bo kplɔn nu ɖe lɛ ye, wɛ e wa kan do fi le. Daabaaru e nɔ tɛn etɔn mɛ, bɔ mɔ ɖɔ mɔ lɔ ye bayi nu mɔkɔtɔn, e wa kan : Communication axée sur les résultats de développement, l'Assemblée nationale forme ses communicateurs. Wu wɛ e ɖɔ mɔ, l'Assemblée nationale forme ses communicateurs ya. A na nyi ɖɔ sɔ ɖe ja din otevi xwe wɛ mɔ, wu wɛ zɔn bɔ Owɛn Ɖagbe e wa yi sin ayi do Savalou, bo wa to ɖiɖɔ na mi ɖɔ nu e ye na bɛ kpli ɖo kpɔ, bɔ e nyi oxwe enɛ do nɔ vivi to Savalou lɔ, emi lɛ nyɔ nu enɛ lɛ, wu wɛ e wa kan do fi le : Le cocktail secret de la fête du 15 août à Savalou. Nyi a na nyɔ cocktail mɔkɔtɔn, a na xɔ Wɛn Ɖagbe egbe tɔn, bo na mɔ xia d'e mɛ. Nyi yɛ su a ka jo na ɖo wɛn ɖagbe to gbɛzan towe mɛ, a na ze kwɛ towe kpɔn 12, bo na xɔ xojlawema lɛ, bo na mɔ nu ɖe kan d'e mɛ lɛ, bo na sɔ to kpikpɔn to kan ji, ɖeɖe a kpikpɔn mi do alɔnu alɔnu, kpodo Enyɔwa Yannick kpodo Ange Djomaki tɔn kpo, bɔ vi jla nyi ɖɔ ni sɔ.